Angu-angu la tamu na i Miri Yehu Karitu, maingwa kata kirinya lumunda la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta padihaya na pulu i Miri, mala pakwa kata hurung i Miri la wangu hamayang. Da kata hamayang. O Miri Ala, Ama la awang majangga, ma maruku katiku la hangga la mandapumu, la pawutu pamalangu rihinya na tamumu. La rihinya na Miri hawanjir harii eti kanandi ma, nadu ba ihi munya la padihaya na pulu Miri. Mata wa na Ngahu matuamu nyumu adu Miri, na maninya lai nyuma hatu marangga hatu. Panaungama wa Miri, la tamu na Umbu Miri Yehu Karitu a, ba ma hamayang la hangga la mandapumu nyumu. Amingu. Na pulu i Miri jadi jaka na papiti da weling la buku renungan Wasiat, jadi jaka la hurat na nunang Matiu, la kawudu 20, la ndalar 17 lupa tuamaya la ndalar 28. Dangu na pamandit na kanandi jadi jaka la ndalaru 21, na mawana: "Ka nggara wamu, ina?" hi wana i Yehu. Na hemaya nuna ina: "Na parinjunggu, jia da ananggu ba da dua, ka da mandapu hatu la kalai, na hatu la kawanamu, jaka hanganji kau napa, wanggu," hi wana. Tangah langu pa pitinya kawuku na na pulu i Miri, na mawana: Nggara ya na pawukumu? Angu-angu la tamu na i Miri Yehu Karitu, na mangarang, na mapalang takang, nda jia ya ba ta kita kuaha ama rihi bokul a. Taka na kandar eti, dangu eti tanji ku kumua la aduna hangga lai Miri, dangu la angu da tau. Na huri luri na na tau, nda tangah langu la papahamanya na mangarang na, dangu na kuaha na la pinu tana. Taka na matuya na lerang eti, la papaluku tau hawiang aduna. Na paarang na i Yehu hangga la ana na i Habandiu, nggara ya na pawukumi? Na paarang nuna na kandarak da la eti da. Dangu na karehi nyuda ka da taru wiki da, dangu ka da taru ya na ihi mbaluri da. I Yehu na pinya na pawuku da na paarang da nyuda. Nadu ba ningu dunya na pakawini da nu dalu wiki da. Na pawuku da jiadu jaka na kuaha. Nda jia ya na pandulang la angu, na matuya na pawuku na i Yehu. I Yehu nda na mbeninja nyuda. Taka na wandaha nyuda la pangadaya na pahanganji na i Ala. Nda jia ba ningu nggi pamandapu na marihi jangga i Ala. Taka wangu kandar eti dangu hawanjir la paluku angu da tau. Wana la ndalaru 26: "Taka nyimi ambu tumunu, na pajanggang na na tau, na mambuhang pabokulu la hangga nyimi budu ba mi, mata wa ka matangu paluku ya," wana. I Yehu ba na mandapu la karaha na i Ala, nda jia ba itananya nggi pamandapu ana, taka nggiki hama na ka ba na paluku ya na pawuku na i Miri. Angu-angu, maingwa ka ta paarang la wikinda. Nggara ya ka nyungga na pahimbunggu, ka na tembi ka tau? Jaka ndia, ka ku luri panamu dangu panggulu? Kanadu na da luri i pandulang da lai nu ya, ta ngadu apa ya na panamu na i Miri na mandu bokulu la luri nda ka. Maingwa, nggamu ya na mambuhang la pabokulu, mata ka ata duma tau dangu ya. Amin. Maing ka ti li hamayang. Miri Ama la awang, halamanya ka la padihaya na pulumu, mata wa na pulumu nu Miri, ka na kabiri hulu dangu ilu ya la luri ma, nadu ka ma namatuya na pawukumu adu Miri, ambu ma namatuya na pawuku eti nyuma tau la pinu tana ya Miri. Tunu a Miri na pakarai ma, la tamu i Miri Yehu Karitu a ba ma patakai na hamayang jia na. Amingu. Angu-angu la tamu na i Miri Yehu Karitu, ambu marombang du la pa like dangu la subscribe ya, dangu maingwa kata birinya na pulu na i Miri, jadi ba barimanya duna ka la hangga angu da tau na matuinya i Miri Yehu Karitu.